Estas son unas oraciones en náhuatl del siglo XVII para el trabajo de parto, las cuales fueron obtenidas mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico que nació en Taxco durante la segunda mitad del siglo XVI. Oración para el trabajo de parto. Tla xihualhuian, macuiltonaleque, nonan Ce Tochtli aquetztimani. Ye nican ticyocoyaz xoxouhqui cohuacihuiztli. Tla tiquittacan ac mach tlacatl in ye nican techixpolotihuitz. Tla xihualla, tlacuel tehuatl, tlamacazqui chicnauhtlatecapanilli. Nota Nahui Acatl milintica, tzoncoztli, iztac cihuatzin, cozauhqui tlamacazqui. Tla nican ticpehuican in cozauhqui cohuacihuiztli, xoxouhqui cohuacihuiztli. Otra oración para el trabajo de parto. Tlacuel, tla xihualla, chicnauhtla tlatetzotzontli, chicnauhtlatecapanilli. Tlacuele xichualquetzati in amaipan, in ticuato, in ticaxoch. Tlacuel, tla xihualhuican, tlamacazque macuiltonaleque, cemithualeque. Tla toconquitzquican in ac mach tlacatl, in ye nican ye techixpolohua teteo inpiltzin. Oración para la bañera y el agua del recién nacido. Tla xihualhuian, nochalchiuhxical, nonan Chalchicueye. Ye nican ticaltiz, ye nican ticpopohuaz in momac tlacat, in momac oyol. Conjuro para lidiar con partos difíciles. Tlacuel, tla xihualhuia, tliliuhqui tlamacazqui, tla xoconquixtiti in piltzintli, in ye quitequipachohua teteo ipiltzin. Tla xihualhuia, in ticuato, in ticaxoch.